Ye vogo gosa. Mi di ntɔŋ, ya tɔ mi le dictionnaire, jim présentation, grammaire présentation fɔ yɛlɛ yi. Sango yɛlɛ tɔ. Ali dan tɔ ni, ya tɔ ni sɛmɛri nu, vraiment ni dungo mɔ sariɔ sɛmɛrɔ. Ma ali a ci bu juma ro tɔŋ wo be, le 21 février. Mu fɛn nan tɔ se un, ɲa se tɔ se rɛ Journée internationale de la langue maternelle. Donc, kuma goma rɛ ya se rɔ. Ni a kui ma rɔ se tɔ. Mi nan di mi a fo kan tɔ ka. Sango fɔ se blango blan. Mɛ are na ta mu ka ma fɔ mi ni ra, te iran di ina. Mi a je ka to gara, tɔnɔ ni ina ni bon ho. Parce que tellement ni elwa ambure ra. Mi na fɛ ma karaba. Mais a wo be. Parce que jusqu'au 21 encore, mo ma ɲa na ya na sa. Ire no di vraiment foko kore wi. Mi di ma karaba dɔrɔn valeur na fara. Mi to di ba shan ni am. Ma ale a fo yenu a insérer yɛlɔ activité de. Yenu a mu ki le 11. Ma ale a fo mi le. C'est vrai, mu kun sen ta yɛlɔ. Très bien. Voilà, donc libili nu. Le 11 mars. Voilà. Bon, mi na nga bo 2018. Mais mi no kunnafoni pɛrɛ i ta. Parce que recherche rɛ, se o se sɔn e tɔ ni, a sɔn e tɔ le ra. Mi di ntɔŋ ma mise à jour lɔ fo. Donc, mi di deuxième édition. Donc, ma nga fo tɔ ri ndo ma rɔ. Go hena mbaya tɔ ri se. Mais ji kpɛrɛ na ni te farama. Ni mi di nta collection de texte. Donc, ni mu yɛlɔ ra kuma goma rɔ. Tale ne yi, clan rɛ yi, ni na clan rɛ yi. Fɔ jere yi, mana rɛ yi. Wala ci ma kai ja ni ko, fayo ko fishe ne yi. Donc, te yi fɔ wore fa ni no. Donc, te yi gbegbe lɔ ri texte rɛ no. Donc, ma fɔ, mi ko ni présentation fɔ ni se. A se se vraiment mo dun ne sara. Parce que dun ne ya fo ingo, bon ko dun ne ya fo ingo. Wala, kunnafoni ti jari ri no. Ye bo yɛlɔ. Ma fana ye fara mu se. Vraiment mi i ma to jo ɔ. Ɛ na ta ministre lɔŋ représentant ni wanu. Vraiment wo fi i. Ɲe ko Bobo sɔn i no, i na de kona biri. Sɔn i ni Mali, sɔn i ni Burkina. Fogo na ne ɲe ko te i tira. Parce que ɲere a fɛ, mi fara cɛ wo ji ni se, wo cɛ wo ni ji ni se. Mi fɔ cɛ wo no ko cɛ wo tu. A fɔ cɛ wo na ko cɛ wo no. Mi, AMALAN yɛlɔ, modérateur lɔ. Vraiment, a yɛlɛ no, i ma to jo, a je fɔ ministre, AMALAN lɔ directeur la. Dungo mɔ yɛlɔ gafe ri i ju yɛ no. Parce que ko fɔ ko ja mi le ouvrage ri tin AMALAN nɔ direction ra. Mi le document mɔ ko ji ri tin. Ye ko ji an sɔ i. Donc, voilà. Donc, no présentation rɛ fɔ jamo sa bɛ ja a se. Kona bɛ ro fana te ya document rɛ te fɛn présenter. Donc, ɛ lɛ ja bon. Vraiment, ni wo fi en koni. A hwe. A yi sɛbɛ. Vraiment, fogo ri fo ni se no. Ni ya kan ya ba si ko ri rɛ. Ya hwe o. Ja ye mi ba i te i ta je re se o. Mi fa je re se o. Ye ja gata. Ministre lɔ kai ni a fana no gomo se. Ministre kɔmɔ. Ministre d'éducation. Bo kan, kango ministre lɔ. Ɛ no gomo se ntɔŋ. Ɛ kai ti kosɛbɛ fogo ri fo ɛ, fogo fo ri sha. Vraiment, parce que vous, elle est donc gona. Mi ne la ɲe na, je tele ra, kan lɔ gbara, a critère lɔ jɔna sɛmɛ ba na se. Bon, ni a ro le jar o sɛmɛ ni se. Vraiment, non seulement a di, di o sa ɲɛ kan, wo sa bɛ tuma re. Di o sa ɲɛ wo sa bɛ tuma re. Ni recherche re ko ba na ni a re ro. Di o sa ɲɛ sa pɛ re. Mais a gori mami. Parce que ɛ na ja musa ka go ya nja. Mais tɔ na sara. Di o sa ɲɛ musa bɛ. Mais ɲɛ de kon ɲɛ no yɛ ni sɛmɛ ni ka ɲɛ na ni kpaje. Ɛ le ja vraiment sɛmɛ saba boy ɲɛ na voni se. Ah, vraiment, di o sa na mu yi. Ma ale a fo fana ɛ no ata, AMALAN no mori i kan te ba dan sɛmɛ o fura a ji vraiment ni voni i sɛmɛ. Te mienka. Ɲɛ kan ni fi. Un grand cousin. Voilà, donc a fa mo jɔn fo fi. Muna to en si kama, diama, mi fani, bon, comme mi sire ni zone, bon, mi dane grand-père. Mi de mu fa bon ma. To ziara quoi. To ziara. A fɛnɛ dee ma mi ma mɔ di. A dee ma mɔ di, i ni fɔ ko nyɔ ya wa yi. Parce que bɛ ni nɔti tɛki sɛmɛ mɔ sɛro o. Mais ni ministre lɔŋ kan di yɛlɛ nu ji nu, ba goma zibira, a jɔ nyɔ ya wa yi. Voilà, nante dibi sɛmɛ re ti ŋa siri si commencer yɛ nɔti sɛmɛ ra. Nɔti ni ti ministère de l'Éducation ra. Ni ya ja vraiment ni voni sɛmɛ, ou bien ni voni sɛmɛ, a fara ta jere che. Très bien. Voilà, donc manga ko ya fo, to go konto ya sam. Voilà. Are ni je di o so sama. Parce que fo je, ni je sinyo. Si di so se, so ena. Parce que nu di ini san ko te na go pare ka. Non seulement bon, san ka to e jata, mu ya lo ka mi mobiliser. Mi i ntana. Bon, au niveau local, ni ɛ lo fana. Mu ka mi fo i fo. Parce que ni manga che se ya no ko. I voni seu. Ko ko na ki ma ko. Ni te, e di mu ya lo sona ma, i mu voni na kan kan ware ya ro. Donc, fo mu ya le commencer mi fara to sensibilisation fara jon. Mu ne fa gore i ko ya kan. Fana mo no kan, te fana ka. Voilà, te fana ka. C'est vrai. Mu na fo ja borondon. To sa, te nya sa kun, te mu kungo. Mais ni manga na che ya fo ministère lɔŋ go. La ena ja. I yɛlɛ bien to ŋa ka. Voilà, donc document ko eno. Mu no ye bo se de ja, mu go ja mo re tu, a che mi ka ke ja bo ko. Bon, si ko kan ta ta. Si kan ta ta. Mais bon hora ti amare tin. Mu ya le mi niveau local. Ele ja, so i kan se i ko. Ka ke ja bo ro. Mi din comme gouverneur lori mu ta mal. Done ye ni fi aso mal no ya give. A wo mi so tin gouverneur la. Kanko e ba to. Kuma ni a njogo mo che, ni ka nye ki, ni sɛmɛ nye. Donc, a la copie re no. Donc, collection de texte ro, ko grammaire lo. Très bien. Donc, madame. Voilà. Bon, comme kango fana jamu o ci imi no, ni te académie no. So fana ni kajolo, ni te kapuro. Mi din fana copie so i, so i wo ti te sa. Voilà. Donc, ni Kajolo CAP ro. No fi no tole wa mi na académie no aro. Voilà. Donc, i ko heni. Mais ni i jero sa. Bon, nya more dini wale wo ya nto zamba gata. Mais mi ko nya che dɔɔni. Wala ni wa kwani ko. Pa kai bura. Voilà. Ne di pa kai. To, donc, dictionnaire ko ya so i so i. Ne wa kɛmɛ no. Voilà. Collection de texte ro. Mu fana no ka mi chen chen ba to mi. Ni ma we na ko wa mama. Voilà. Donc, ni ko ya ni nye wanke. Te ni je te so. Ni te ye dani. Awo be. Awo be. Ana dɔnɔ sɛrɛ. Ba. A fam, ko ninnu bɛ to yan. A bɛ se ka kɛ dɔw mago bɛ jɔ a la kɔfɛ. Hali n'anw ɲininka, n'an b'a fɔ ka na e fɛ, ka ne cɛncɛnw kan, voilà, voilà, grammaire di cɛw. Ko le, le prix quoi. Ni waso ye. Ne b'a 500. Donc, voilà, i b'a différence lajɛ kosɛbɛ. Bon, ayi, bon, prix a cher to se. Parce que to gi te 600. Voilà. Voilà, tere waso ye. Mais, voilà, donc, o de 1000 kelen. Voilà. Parce que olu yɛrɛ y'a fɔ ko prix promo ani prix réel. Ne 500 wa. Mais comme a dun commencé ka san promo kɔnɔ ka ban. A jate kuma a cɛncɛnw quoi. Voilà. Ni bun. Ni, a de kɔni ni bun. Voilà, a da taara. Ni bun tɔrɔ ke, tɔrɔ waso de fɛ tɔrɔ ke 500. Donc, grammaire waso ye. Non. Ni ye gouverneur ko. La ja ye 500. Hein? Académie no. 500. Voilà. Grammaire 1000. Voilà, o de 1000. Hein? Voilà. CAP de Kajolo. Ni Kajolo ya. Voilà, académie ta, académie la ni comme i bɔ ten. Bon, moi j'avais. Ana jɔ. Sikasso Académie et CAP. Kajolo CAP. Fila fila tɛ a? Voilà. Voilà, il y avait prévu qu'il y ait une délégation pour faire la remise. N'est-ce pas, grand frère? Oui.